Miqyaer-anr jaceuq ma. Hawr nae yawqghaq navluf khawfni bi car dzaw mawf-eu mirnae khawfni ngeur ma. Dawqcar-eu bymr nar Emmanuel laer mae. Khar shuif daef-awr aqdui saercaw-eu Miqyaer, Saqdaq mirkhanq sheuqghae lafluf-eu mae. Ircuf myav gar guv-awr jawr ngae, ircuf geur paw shuif tae naeq-eu mae. Emmanuel aqdui nae jawr, uqcif nawr ghanr sheuqghae luf-eu mae. Emmanuel aqdui paw jawr-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu mae, Miqyaer pyeuf-eu mae, Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr-eu mae, aqdui tiq Aqduimaf tiqkawv lof-aer heugar yadzoerlar-eu laqkhaq caer mir-a arlawr. Iqbax sharpyaeq ma arlawr, ghawqmya jeq noeq-eu lof-aer maqlar nga arlawr, noeq luf maqdur nga arlawr. Teumirnae tersar maqgaq lar nar khawf, aer ya aernaeq lef-a de arlawr. Heu paw jawr deuq nar gaq lar maqgaq lar laer khawf teunav nav-aer laer maqaer nya nya arlawr. Nar teumirnae arbar maqaer, tersar maqaer, tiqjeq nav nar, internet nae khawf kaq-ir arlawr. Aerkhawf ni tiqjeq nav nar maqjanr tsaq mirnae khawf ghae-eu jeq jav nga arlawr. Teumirnae yawqghaq nav-anr dawqcawq puq ma de, yawqghaq nav hageuf ma arlawr. Haeq gar lar-anr taq-awr nae hawluf-eu yawqghaq navluf-anr hageuf ma arlawr. Irkanr paw nae jawr-eu aqgeu paw pav jawr-eu khawf ni yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr hageuf ma arlawr. Nymrcif nar, ngaq nae dzoerlar ma arlawr. Ngar nar Burpoq Byanlaeq arlawr, tiqpov par-aer par maqsiq arlawr. Ngar nar Burpoq Byanlaeq laer kur ma arlawr. Ngaq nar Bardawv-aer jawr ma de arlawr. Nymrcif heugar yadzoerlar laqkhaq yaw-aer caer nya arlawr. Tiqpov nav nav taef-aer yadzoerlar mirnae maqsiq-a-euq ghawqmya pov yadzoerlar lawnmr khawf ni kharlar-anr ngae arlawr, yawdzuq dzuq mir-a arlawr. Aqjox nar nuima caer tanqtanq nya arlawr. Nar teumirnae ya mr dzaw ya shar dzaw jeq pyeuf nga lawr arlawr. Teumirnae aqgeu ghaq aqgeu jeq maqmaq lar nya laer lawr, maqgaq lar nya laer nar khawf aer lef-awq de arlawr. Hawrlar-anr deuq tif laer khawf toeq nya arlawr, lafma khawf daeqle nya taef-a arlawr. Aqgar ya hawrlar-awr yamawr-eu deuq yagaq-eu deuq arlawr. Tersar maqaer, aqgeu jeq maqaer, maqmaq marmaq-aer ghae nar khawf aer lef de arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae tiq ghaq tiq ghaq ghaq bif ghaq yur-eu aryamq pyeuf mae arlawr. Yaerdawq nar sardawq ghof aryamq-anr arlawr. Aqdui Miqyaer dawq tiqkawv lof-aer gui-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq mawf mir-a arlawr. Iqnan ngaq nae gar aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu heu maeqlar-eu laer maqngeur-a arlawr. Aerkhawf ni aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer laeqhmq nae lar-eu nar, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer arlawr. Hawr-eu laf-eu paw khawf yawmyaq deuv par jav siq lawr, tiqdeuv sar tiqdeuv gui ghae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Nymrcif lafkhoer arlawr. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer arlawr. Aqmiqyaer dawq aqduimaf-anr aernaeq laf-eu arlawr. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-euq ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Arlawr, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr aernaeq-eu, aqdui nuisar of-eu jeq zani, aqdui laqkhaq caer nyani, aqdui nuima zifdan ni ghae nyani gharduq Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr dawq tiqdawq aernaeq mawfnya laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Arlawr, nar teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq-anr heugar ghoe-awr nae, heumyav deuv heumyav gar ghoe-awr nae aqdui ghaq yurgeuf lar ma. Arlawr, ardanq baelar ngae, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-euq ma laer aernaeq laf-euq mae. Ardanq baelar naeq-aer aqdui laqkhaq caer-eu jeq, aqdui nuisar of-eu jeq aernaeq laf gar dur mae. Aerkhawf ni par gui ka ghae nar arlawr, aqduimaf teu nar maqgaq mawf-eu dawq lof-aer dur-a. Arlawr, aqjeq mirnae nar shaq-eu zanq-eu jeq yadaq mae laer aer-eu, aqduimaf yagaq mawf-eu dawq maqngeur-eu lof-aer dur mir-a. Arlawr, heugar nae par gui ka ghae nar, mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer aernaeq laf-euq mae. Arlawr, mirtsaq khoertav aqdui aqyawf daef daef lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq taef-aer maqya puq maqya mawr-a. Arlawr, aerkhawf ni shaq-eu jeq, zanq-eu jeq, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq, maqtafler nya-eu jeq, maqgawfler nya-eu jeq, maqdurler nya-eu jeq, ghawq-ir ghae-ir jeq khawf ghawqmya jeq aqduimaf yamawr mir-a. Arlawr, heu-aq mirtsaq khoertav yadaef-eu aryamq lafkhoer, yajawr aryamq lafkhoer yatanq puq-eu shaq-awr zanq-eu jeq pyeuf nga. Arlawr, nar teumirnae aerlawnmr khawf ni Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq mawf-eu mae. Aerkhawf nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar-aq mirtsaq-anr ghaq-eu ghaq pyeuf ma laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae jan ma. Aqdui Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae-eu deuq yatanq puq mae yawqghaq navluf. Sanqpaq Yeqsur maeqnan maqcan tae-eu deuq mirtsaq khoertav jawr yawqghaq nav yatanq puq mae. Aerkhawf ni aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqdeuq, Sanqpaq Yeqsur siqnya deuq nar, shaqzanq-anr yadaq, shaqzanq-anr yatanq puq-eu lawnmr khawf ni, nuima zif nya laqkhaq caer nya-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur khawf ni aqyawf daq-awr nae aqyawf khawf ghaqler-euq lof-aer durni aqdui khawf ghaqler ma laer jan-eu lafkhoer yadaq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur heujeq za-euq, heujeq za-euq mirnae maqngeur tav nar, heujeq jav-eu mirnae laqkhaq caer-awq, nuisar of-awq laer aer-eu maqngeur ya. Ghawqmya pov aqdui ha yawqha geufmawf-eu jeq, nymr, lo, mirtsaq, yawqha geufmawf-eu jeq za ngae nar, laqkhaq caer nya gar dur mya, nuisar of nya gar dur mya. Aerkhawf ni heulof ghae jeq-eu tiq yawqjawr navluf aqdui ha-anr zifdan ni nuima zifni laqkhaq caerni jav-eu jeq maqngeur. Tiqjeq javlar nar tiqjeq, tiqjeq javlar nar tiqjeq laer yawqjawr navluf ir-eu mirnae, aqdui nuima khoerjeq-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer, khoerjeq dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer nar arlawq, tiqjawr arsaq saq maqbaw arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf aernaeq laf-eu nar, mrmyawq-anr maqngeur-eu arlawq, mrmyawq-anr maqngeur-eu arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer nuisar of-awr laqkhaq caer-awq laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr lafkhoer laqkhaq caer kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae iqnan haeqgar heudeuq-anr ghoe-awr nae, mirtsaq khoertav heulof ghae shaqzanq yadaq shaqzanq yapuq lawnmr khawfni, maqtsaq ler nya, maqtaf ler nya, maqdzoer ler nya-eu, maqgawf ler nya-eu ghawqmya jeq jav-eu gar yapuq lawnmr khawfni, iqnan aqjox ghae-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer mirtsaq khoertav daef aryaq lafkhoer gm-awr nae mrnya paq nga laer khawf tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf lar ma arlawq. Irka ghae ma arlawq, tiqdisar tiqdya dya irka ghae kar-eu arlawq. Tsawrhaq nyiq ghaq arlawq, aqgeu jeq janr maqkaq aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, tsawrhaq deuq naeq-aer cawqdeuq naeq-aer armaf armur naeq-aer gar yamr taf mae arlawq. Yawqha tiq ghaq taef-aer maqmr nya, maqjawr nya arlawq. Ngar ngar tiq ghaq taef-aer daef ma laer maqdaef nya. Aqjox lawnmr khawfni, zawqjir lafkhoer yawqha-euq miqzaq jawr, yawqha-euq khaqdzerzaq jawr, yawqha-euq zaq jawr, aqma aqda jawr-eu mae arlawq. Aqcawq naeq-aer maqmr taf, aqcawq naeq-aer maqjanr taf lawnmr khawf, khoertaef-aer maqngeur-eu arma, yawqha miqzaq khaqdzerzaq taef-aer maqngeur-eu, ghawqmya ghaq nae parya mr taf siq nar. Teumirnae tsawrhaq nyiq ghaq gar tiqkawv lof-aer mr taf ngae arlawq, haeqgar saqlaq lor nae boftaq-eu gar-anr yagui ngae aer ma, yahaw ngae aer ma, aqjox lof-aer taq nga aernar, tsawrhaq nyiq ghaq gar mr taf-eu heu arlawq, nyiq ghaq luf nuinoeq tiqkawv lof-aer taef-aer dur, tiqkawv lof-aer taef-aer taf, tiqkawv lof-aer taef-aer euq euq laer aer-eu nar, tiq ghaq gardanr maqtsoeq-a laer heulof-aer aer-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar arlawq, tiq ghaq nuinoeq lof-aer taef-aer dur taef ngar nyiq ghaq khawfni, teumirnae tiq ghaq gardanr maqtsoeq lof dur-eu aer nga arlawq. Nar khoernav taef maqngeur par aertaq-euq mae nar lawr. Yawqgar jeq par aertaq nga siq aernar, tsawrhaq nyiq ghaq gar mr taf ngae, tiqjeq maqtsaq maqdzoer ler nya nar arlawq, aqjeq janr khawf maqtsaq ler nya, aqjeq janr khawf maqtsaq ler nya, aqjeq mr khawf maqtsaq ler nya nar, khoer khawfni nyiq ghaq luf gardanr maqtsoeq-a siq laer par aertaq siq lawr nar. Teumirnae mirtsaq khoertav jawr ngae, uqsoeq ba Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer shaqzanq jeq yamawr, yadaq maqtsaq ler nya, maqdzoer ler nya jeq, tser jeq yar jeq jav-eu lawnmr khawfni arlawq, aqdui mirtsaq khoertav jawr aryaq lafkhoer gar mr taf ngae, tsaqler-eu jeq dzoerler-eu jeq jav-eu gar yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf-eu jeq nar, aqdui nuinoeq dzoer-eu tiqjeq taef-aer mawr ngae nuima bif-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Aqdui cawq naeq-aer gar yamr taf ngae maqaer, baqmaf-anr gar yamr taf ngae maqaer, kalizaq armur gar yamr taf ngae maqaer, yawqha kalizaq armur lafkhoer-eu khawf, yawqha yawfjir lafkhoer-eu khawfni, maqtsaq maqdzoer ler nya-eu, maqtaf ler nya-eu, maqgawf ler nya-eu ghawqmya jeq tser jeq yar jeq yamawr mae. Aerkhawfni, aqdui tiqkawv lof-aer mr taf aryaq lafkhoer nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae nuima bif-eu garkawv-anr nymrcif hawlar kar-eu arlawq. Aqdui mirtsaq khoertav jawr ngae heulof-aer yapuq yamawr ngae aryaq lafkhoer khawfni, dzoer-eu jeq jav nya mae, dzoer-eu jeq yamawr mae, dzoer-eu jeq yamawr ngae, aqdui aqjox janr nmr laer, tiqnyiq smr laer aqdui-aq tiqjeq saer jeq hawhaw-ir ka ghae ma arlawq. Nuinoeq dzoer ngae nuima bif-eu arlawq. Nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae nuima bif-eu aqgeu ngae yamq-anr bif-eu tsaq-eu la arlawq, aqmyan bif-eu tsaq-eu la laer, aqsur ghaq-anr bif-eu tsaq-eu la, aqjox-aer ghae gar bif-eu tsaq-eu la laer aqdui hawlar kar-eu arlawq. Tif lafkhoer tif arlawq. Aqjox nga nar, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawr ngae bif-awq arlawq. Nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawr ngae bif-awq. Nawr ngar nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq aqsur sur ghaq la arlawq. Aqjox ghae deuq la laer aqdui hawlar kar-eu arlawq. Naqba tif arlawq, aqdui nuima bif paq-aer ghae yawqha-euq miqzaq mae de arlawq, aqli deuq-or arlawq. Nawr nawq-euq miqzaq-anr nuima bif paq-aer ghae mae arlawq. Hawlar kar-eu nar, naqba nyiq arlawq. Nawr nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq laer nar, yawqha-euq khaqdzerzaq arlawq, yawzaq, miqzaq yawzaq arlawq. Teumirnae yawqha-euq miqzaq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr nawq-euq nuima nuinoeq dzoer ngae lawr bif paq-aer ghae-eu mae arlawq. Aqsur-anr parya bif paq-aer ghae nga siq aernar arlawq, yawqha-euq zaq arlawq. Heudeuq-aq aqdui nuima bif paq-aer ghae-eu deuq tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aqgeu ngae yamq-anr nuima bif paq-aer ghae tsaq-eu la laer nar, aqsur-anr bif paq-aer ghae-eu la laer nar, tif lafkhoer arlawq, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawr ngae bif-awq laer aer ngae, yawqha-euq miqzaq khaqdzerzaq deuq yawqha miqzaq-anr nuima ya bif-euq mae arlawq. Hawr-eu yawqha-euq khaqdzerzaq, miqzaq deuq khawf yawqha khaqdzerzaq-anr nuima ya bif-euq mae. Hawr-eu miqzaq khaqdzerzaq yawqha-euq zaq-anr khawf nuima ya bif-euq mae arlawq. Nar aqgeu deuq nuima aqdui parya bif paq-aer ghae nga siq laer aqdui aernar arlawq. Aqgeu deuq nuima parya bif paq-aer ghae nar, gar mrcawq arlawq, gar mrcawq. Aqdui-euq gar mrcawq-anr keuvni aqdui nuima bif paq-aer ghae-eu mae arlawq. Aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer gar mr taf ngae, nuinoeq tiqjeq dzoer-eu mawr nar, aqdui nuima bif paq-aer ghae-eu mae arlawq. Bif paq-aer tsaq-euq mae arlawq. Hawr-eu arsaq saq-ir deuq arlawq, aqgeu deuq-anr aqduimaf nuima bif paq-aer ghae nga aernar arlawq, yawqha-euq arlawq, aqgeu deuq-anr nuima bif paq-aer ghae nar, yawqha-euq cawq arlawq, ghoer cawq arlawq, heu-aq yawduirma-aer poeq-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae arlawq. Nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae. Yawqha-euq miqzaq, yawqha-euq khaqdzerzaq, yawqha-euq zaq, yawqha-euq gar mrcawq, arlawq, yawqha-euq cawq, yawqha-euq ghoer cawq heudeuq-anr, arlawq. Nar teumirnae nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae, arlawq, nuima bif-awq laer aer-eu tif lafkhoer nar, arlawq, aqmyan bif paq-aer ghae-eu la aernar, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawrle ngae, nuima bif-awq laer naqba tif ghaq yurgeuf ma, arlawq. Naqba nyiq ir ma, arlawq, aqjox ghae-eu aqgeu ngae yaq-anr nuima bif-eu tsaq-eu la laer naqba nyiq ir ma, arlawq. Naqba nyiq nar, arlawq, nuima bif paq-aer ghae-eu garkawv dovlar ngae bif-awq, arlawq. Uqshoe nar beu, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawrle ngae, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr nuima bif-awq laer, arlawq, nuinoeq dzoer ngae de, arlawq, nuinoeq tiqjeq taef-aer ghawqmya jeq nuinoeq dzoer-awr nae ngaq-euq nuima bif-awr nae mr ma laer maqngeur-eu, nawqnaeq-aer dzoer-eu nuinoeq khoer tiq hmq yamawr ngae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav yawqjeq navluf nuinoeq dzoer jir-eu, nuinoeq taf jir-eu heu maqpyeuf ler nya nga, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmya jeq garkawv jav-euq mirnae. Aerkhawf ni, aqdui naeq-aer nuinoeq dzoerlar-eu, nuinoeq taflar-eu tiqjeq yamawr ngae, nuima bif-eu. Naqba nyiq, arlawq, nuima bif paq-aer ghae-eu garkawv dovlar ngae, nuima bif-awq, arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawq, ngaq-anr haeqgar-anr dzeurlar ngae, aqkaq lor janr heu lafkhoer, arlawq, ghawqmya ghaq, arlawq, garkawv heukawv yagaq-awr nae, garkawv heukawv dovlar-euq baqda mirnae, aqyawfmaf ghawqdeu ghawqdeu-aer bif-awr damq-eu paw maqaer, mrcaw-eu paw maqaer, dzaw-eu paw maqaer, yawqpaw dzerdzaq navluf ghawqdeu ghawqdeu-aer aer ma, nuima bif-eu gar mawrlar mae, arlawq. Maqngeur lawnmr-aq, aqkaq lor hmq maqpyeuf ler nya, arlawq. Nar teumirnae aqdui nuima bif paq-aer ghae garkawv tiqjeq nav nav yagaq-awr, garkawv tiqjeq nav dovlar-awr ya mr paq-aer ghae ngae, arlawq, ghawqdeu-awr nae mr-eu aryamq pyeuf nga, arlawq. Teumirnae aqdui ya ghawqdeu-eu aryamq jav nga, ya ghawqzor-eu aryamq jav nga, arlawq. Teumirnae aqdui nuima bif-eu laer aer-eu heu-aq, arlawq, pyurshuir taef bif gar khawf aer maqngeur ya. Mawrdo khawf ya bif-awr, nuinoeq khawf ya bif-awr, nuima khawf ya bif-awr, pyurshuir dawqtawvluf ya bif gar aer mae. Teumirnae aqdui nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae, arlawq, nuima bif-eu laer ngae, tiqkawv dovlar ngae, aqjeq garkawv nawqnaeq-aer dzoerlar-awr, nawqnaeq-aer taflar-eu garkawv khoerkawv-anr ngae, nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf bif-awr nae aqdui mr paq-aer ghae nga, arlawq. Teumirnae aqgeu ngae yaq-anr bif paq-aer ghae-eu la laer aernar, nuima bif paq-aer ghae garkawv dovlar ngae, nuima bif-awq laer heulof-aer nyiq kawv tiqkawv lafkhoer heulof-aer ghaq yurgeuf ma, arlawq. Smq kawv tiqkawv lafkhoer ir ma, arlawq. Smq kawv tiqkawv lafkhoer nar, arlawq, nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae, arlawq, nuima bif-awq laer aer gar smq kawv tiqkawv lafkhoer nar, aqmyan bif-eu tsaq lawr, aqsar bif-eu tsaq lawr aernar, smq kawv tiqkawv nar, nuima bif-awr mrmanr tsanr paq-aer ghae ngae bif-awq. Nuima bif-awr mrmanr tsanr paq-aer ghae ngae bif-awq. Aqdui ha mirtsaq khoertav daef aryamq lafkhoer ghawqmya jeq ghawqmya kawv aqdui zir damq damq-aer mr-eu jeq jav mir-a, arlawq. Yawqha zawqjir-eu gharduq, pyurshuir pov-eu gharduq, khoerjeq mr-eu gharduq, heujeq mr-eu gharduq, aqdui zir damq damq-aer aqdui nuima dawqtawv, mawrdo dawqtawv damq damq-aer aqdui mrluf mir-a, arlawq. Nar teumirnae aqdui mr-eu aer ma, aqdui mr-eu ya cawtser-eu nar, arlawq, aqdui mar mar dir heu hmq-eu garkawv-aq, daef khawf shir khawf zir damq-awr nae mr ma laer mr paq-aer ghae-eu garkawv, mr paq-aer ghae-eu jeq dovlar ngae, aqdui nuima dawqtawvluf bif-awr nae mr paq-aer ghae nga, arlawq. Mrnir nir gha-eu lof-aer maqngeur, aqmui mui-eu lof-aer maqngeur, maqmr mawf-eu lof-aer maqngeur, mr mawf mr mawf-aer, arlawq, nuima dawqtawvluf bif-awr nae mrmanr tsanr paq-aer ghae aqgeu jeq-a nawq-eu gharduq, arlawq. Mrmanr tsanr paq-aer ghae khoerjeq lafkhoer nuima dawqtawvluf bif-awr nae aqdui mr paq-aer ghae jeq pyeuf mae, arlawq. Ngaq-euq gharduq lawnmr-aq aer ma, arlawq, mrmanr tsanr paq-aer ghae garkawv aqgeu jeq garkawv nga aernar, Sanqpaq Yeqsur garkawv, Miqyaer-euq garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni gaq doeni gharduq aer ma. Iqbaxzaq mirtsaq khoertav jawr byan taq-euq mae, arlawq. Heudeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq byan-ir ni, mr paq-aer ghae heu-aq mrmanr tsanr-awr mrpoeq mr paq-aer ghae nga laer mawr-eu mirnae, iqnan keuvni, arlawq, kharmr nya-eu lof-aer, kharghae nya-eu lof-aer, iqnan keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni gaq-ir ni, arlawq, mrluf-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Teumirnae nuima bif-awr mrmanr tsanr paq-aer ghae nga laer mawr ngae, nuima bif-awr nae mr-awq laer, arlawq. Teumirnae ghawqmya ghaq khawfni aer ma, Miqyaer-euq garkawv heu-aq, Miqyaer dawqkawq maeq-eu heu-aq, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae-eu heu-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq doe-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur garkawv cantae-aq, Miqyaer garkawv cantae-eu heu-aq, marmar dir mrmanr tsanr paq-aer ghae nga laer hawmawr taq-awr nae, hawmawr taq-euq mirnae nuima dawqtawvluf bif-ir nae mrluf-eu tsawrhaq jawrganq mae, arlawq. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawq. Yaerdawq khawqnymr saqlaq lof-aer arjeq nae danqbae-awr nae hawr-eu เจ้าหน้าที่ khawfni aer ma, aqyawfmaf ghawq hawmawr taq-awr nae, aqyawfmaf-euq zir aqyawfmaf-euq ghaq dawqtawvluf damq-anr nae heu hmq mrluf-euq mae, arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof-aer yagaq heulof-aer aer ma, heulof yamawr-eu heu-aq aer ma, haeqgar tiqdeuq, yaerdawq khawqnymr-eu เจ้าหน้าที่ deuq maqaer, saqlaq lof-aer arjeq แม่นางศรี maqaer, zir damq-awr nae mr-eu mirnae aqdui laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tiqgar sar tiqgar gaq doe-ir gar maqngeur nar, pardmq maqaer, dawqcar maqaer, heulof dovlar gar yamawr-eu mae, arlawq. Teu heu-aq mrmanr tsanr paq-aer ghae-eu gar pyeuf nga laer hawmawr nae nuima dawqtawvluf, mawrdo daefzir dawqtawvluf, pyurshuir dawqtawvluf damq-anr nae mr-eu gar yamawr-eu mirnae laqkhaq caer mya, arlawq. Nar teumirnae aqdui-euq daefzir keuvni aqgeu jeq-aq, mrmanr tsanr-eu mr paq-aer ghae-euq dawqtawvluf bif-awr nae damq-awr nae mr-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya, arlawq. Smr jeq, arlawq, aqdui nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae, ghawqmya jeq, ghawqmya jeq maqngeur-eu tiqjeq mawr ngae, arlawq, nuima bif-awr nae mr-awq laer aer gar nae smr jeq lafkhoer arlawq, aqdui dzawgeuf ma, arlawq. Kawr tir nuiq nae smr jeq dzawgeuf ma, arlawq. Nymr pov nar nyiq jeq tiqjeq ir ma, arlawq. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aer nar, arlawq, aqdui nuinoeq dzoer-awr nuima bif-euq mirnae aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la lawr nae, arlawq, uqshoe aqduimaf nae tiq nyiq smr laer aer dzeur laf-euq ma, arlawq. Aqsur ghaq-anr bif-eu tsaq-eu la, garkawv aqjeq dovlar ngae bif-eu tsaq-eu la, maqngeur nar khawfni mrmanr tsanr paq ghae-eu aqgeu jeq-a laer nyiq jeq smr jeq aqdui heulof-aer nuinoeq dzoer-eu mirnae, yawqjeq nav dzoer-eu mirnae maqngeur khawf, tiqjeq nuinoeq dzoer-eu mirnae, nuima bif-awr nae gar mr-euq mirnae gardanr tsoeq-eu jeq jav-eu mae, yawmuiq jeq jav-eu mae. Nar teumirnae nuinoeq dzoer-awr nuima bif-awr mr-euq mirnae aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer aernar arlawq, ghawqmya jeq aqdui-anr gardanr tsoeq-eu mae arlawq. Teumirnae ghawqmya jeq tsoeq-eu gar aqduimaf tiqjeq nyiq jeq smr jeq laer tiqjeq sar tiqjeq hawhaw ir ka ghae ma arlawq. Nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la tif arlawq. Nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer aernar tif lafkhoer arlawq heulof-aer dzawgeuf lar ma. Lavpar mawf-eu jeq-anr lavpar-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Lavpar mawf-eu jeq arlawq, dzeurlar ngae aqdui maqtsaq ler maqdzoer ler maqgawf ler shaq-eu zanq-eu jeq yadaq laer sheuqbaq aernaeq lof, maqgawf ler maqtsaq ler maqdzoer ler ghawqmya jeq yamawr mae. Yawqha gar nyiq ghaq mrcawq laq mrtaf lafkhoer mae. Yawqha zawqjir lafkhoer khawf, yawqha khaqdzerzaq miqzaq lafkhoer khawf, yawqha-euq zawqjir zaq naeq-aer maqkaq, aer ma gar mrcawq naeq-aer maqkaq, maqngeur tar cawq naeq-aer maqkaq, ghawqmya jeq maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq maqtaf maqgawf maqgmr lar nya jeq ghawqmya jeq yamawr mae. Aerkhawfni aqdui nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr nae nuima bif ngae narbar 1 aqgeu jeq nga nar, parlar mawf-eu jeq-anr lavpar-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Dzeurlar ngae maqtsaq maqdzoer ler Miqyaer maqpar lar jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawfni dzoer ler ma, tafler ma, gawf ler ma laer aqdui nuima tafler gawf ler ngaejawr-aq, aqduimaf parlar mawf-eu dawqpaeq dawqpur pyeuflar nga arlawr. Teumir Miqyaer dawq-anr aqduimaf haw-ir kar-euq arlawr, Garlati lafkhoer boftaq-euq gar-anr arlawr. Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsaqler dzoerlerni mr-eu tsawrhaq, tsaqler dzoerler-eu siqyoeq saeq-awr, tsaqler dzoerler-eu jeq yayaeq-eu mae. Aqmeq arlawr. Tsaqler dzoerler mawf-eu tsawrhaq arlawr, tsaqler dzoerler mawf-eu siqyoeq saeq-awr, tsaqler dzoerler-eu jeq yayaeq-eu mae arlawr. Nar teumirnae aqdui dzeurlar ngae, ngaq naeq-aer maqtsaqler nya, ngaq naeq-aer maqtaflar nya, ngaq naeq-aer maqgawflar nya, ngaq lor maqdur nya laer noeq noeq ghawqmya pov maqtsaq maqdzoerlerni jav-eu jeq jav mya lawr, ngaq-anr khawfni lawr. Nar teumirnae aerkhawf aqgeu ngae maqkaq, aqyawf naeq-aer maqtsaqler nya ghawqmya jeq jav-eu khawfni, aqyawf armaf naeq-aer maqkaq, arghaq naeq-aer maqkaq maqtsaqler nya ghawqmya jeq jav-eu khawfni, aqdui tsaqler nya-eu jeq jav-eu yamawr ngaejawr, nuima bif-awr nae tsaqler dzoerler ngae arlawr, aqdui tsaqler dzoerler-eu jeq mr-euq mirnae, tsaqler dzoerler-eu siqyoeq saeq-euq mirnae, tsaqler dzoerler-eu jeq yayaeq-eu mae arlawr. Nar teumirnae aqdui siqnya ma, aqdui aqjeq saeq nar aqgeu jeq yayaeq-a laer, caer saeq nar caer, caer ka nar caer yayaeq lof-aer, ardu ka nar ardu yakhaeq-eu lof-aer arlawr, yawmuiq jeq mr nar yawmuiq jeq yaza mae laer aer-eu lof-aer arlawr. Nar teumirnae aqdui tsaqler dzoerler jeq saeq-eu mirnae tsaqler dzoerler jeq yayaeq-eu nga laer aqdui dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar teumirnae heu-aq aqdui mr-eu ardanq baelar-eu jeq pyeuf nga lawq. Tsaqler dzoerlerni mr-eu jeq arlawq. Naqba 2 arlawq. Naqba 2-anr haw-ir ma arlawq. Nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer aernar, aqsur-aq dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu arlawq. Aqdui-euq tsaqler dzoerlerni mr-eu mirnae, muiqlar parlar mawf-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu. Naqba 2 arlawq. Aqdui nuinoeq dzoer-awr nuima bif ngae aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la nar, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq maqbi dovlarni khmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqtsaq maqdzoerlerni jeq maqbi dovlarni khmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu beu, aqdui maqtsaq ler nar beu jawrnav garkawv jav nga lawq. Aerkhawf aqdui tsaqler dzoerler ma laer noeqkhof lar-awr tsaqlar dzoerlar-eu teu-aq, aqdui maqbi tsaq maqbi dzoerni maqbi caeni khmq-eu jeq pyeuf nga lawq. Arlawq, bi tsaq bi dzoer jeq pyeuf nga. Lormav sanqbof lafkhoer arlawq heulof-aer boftaq-euq mae arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 lafkhoer, nawq-euq navni kharjav-eu jeq khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerlerni daef-awq laer heulof-aer boftaq-euq mae arlawq. Nawq-euq navni jav-eu jeq, tsawrhaq mirtsaq taef daef lafkhoer aer ma, ngaq-euq zir maqkaq, nawq-euq zir maqkaq, yawqha-anr jav-eu jeq taef maqjav nya arlawq. Aqcawq-anr jav-eu jeq laer keuv jav nya arlawq. Aerkhawf yawqha jav-eu jeq keuv jav-eu mae. Nar teumirnae, yawqha navni jav-eu jeq, nawq-euq navni jav-eu jeq le aernar, nawr tsaqlerni mr-eu hawr-eu tsaqlerni maqmr-a nawq-euq navni jav-eu mae arlawq. Nar teumirnae, nawq-euq navni jav-eu ngeur nar, nawr mrnya-eu jeq arlawq, nawr danqbae-awr nae mr nar arlawq, nawq-anr jav-eu jeq arlawq. Nar teumirnae, heugar aertaq-eu lof-aer Lormav sanqbof lafkhoer aertaq-eu nawq-euq navni kharjav-eu jeq khar ghaenya-eu lof-aer arlawq, khar ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf-aer tsaqler dzoerlerni daef-awq laer Miqyaer dawq-anr aqduimaf-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Tsaqler dzoerlerni daef-eu tsawrhaq nar laqkhaq ya caer mae arlawq. Tsaqler dzoerlerni daef-eu tsawrhaq nar nuikhanr shir-eu mae arlawq. Teumirnae aqkar nmr par gui ka ghae ngae, tsaqler dzoerlerni tiqtiq sar tiqtiq par ir ka ghae ngae, Miqyaer dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae ghawqmya jeq. Teumirnae, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq maqbi dovlarni khmq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Tsaqler dzoerni mr-eu jeq-aq, maqtsaq maqdzoerlerni maqbi dovlarni, maqbi myaqlarni, garkawv maqbi dovlarni, garkawv maqbi myaqlarni khmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghawqmya pov, garkawv teunav nar maqhuiq-euq khawfni aqdui dirdar mrda-aer aer ma, lavhuiq-eu lavmyaq-eu laer khawf pyeufnya nga arlawq. Ngar hawq mya pov heulof ghaeluf-eu ghaq pyeuf khawf pyeufnya mir-a. Teumirnae aqduimaf sharnoeq lar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq navni, ngaq-euq navni jav-eu jeq arlawq, khar ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerlerni daefnya ni gharduq laejae kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la nar nyiq jeq jeq nar, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq maqbi dovlarni, caedzaq jeq maqbi dovlarni khmq-eu jeq arlawq, yarkmr mrtaq-eu jeq pyeuf gar dur nga lawr arlawq. Aqdui caedzaq jeq maqbi dovlarni, garkawv maqbi dovlarni, teumirnae nawq-euq navni jav-eu jeq laer jav-eu mae. Nawq-euq navni maqjav-eu jeq-aq aqduimaf khawf yapyaeq mae arlawq. Aerkhawf nawq-euq navni jav-eu jeq-aq nawr khar ghaenya gar nae tsawrhaq yawqghaq navluf-aer tsaqler dzoerlerni daef-awq laer Miqyaer dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq lof-aer durni, ngar maqaer nawr maqaer, aqduimaf Miqyaer dawq maeqnaeq cantae-awr nae daef-eu, daef kar-eu laer kurcawq-eu jeq khawf pyeuf ma arlawq. Maqawq nya arlawq. Tsaqler dzoerler laer ngae, aqsur ardanq bi bae mawf-a, ngar ardanq bae mawf-a, nawr ardanq bae mawf-a laf arlawq. Tiq ghaq yajawr-eu mae arlawq. Tiq ghaq maqjawr nar, tsaqler dzoerlerni maqmr nya arlawq. Garkawv tiqkawv dovlar-awr nae, aqcae paq-aer maqdar pyaer paq-aer dovlar ngae arlawq. Hawq mya pov, yawqha-euq khaqdzerzaq hawr-eu miqzaq khawfni, aer ma garkawv dovlar-awr nae pyaer ngae, ngaq khaqdzerzaq ngar iqbax sharpyaeq-awr ngar iqbax pyaeqnaeq ma laer heulof-aer noeq mir-a arlawq. Hawr khaqdzerzaq-awq tov noeqluf nga arlawq. Ngaq miqzaq ngar iqbax sharpyaeq-a nar ngar iqbax pyaeqnaeq ma laer. Teumirnae aqsur ghaq lawr arlawq, danqbae-awr nae tsaqler dzoerler-eu jeq mrnmr. Gar Miqyaer dawq aernaeq laf lof-aer, nawq-anr kharjav-eu, nawq-euq navni jav-eu jeq-aq, nawr tsaqler dzoerlerni mr-awq. Teumirnae haeqgar-anr hawluf-eu deuq arlawq, ngaq-anr nae danqbae-awr nae gar hawluf deuq yawqghaq navluf aqduimaf tsaqler dzoerlerni mr-eu bae-eu ghaq pyeuf kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Maqawq yar. Aerkhawfni aqdui Miqyaer dawq-eu cantae-eu lafkhoer Miqyaer dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef ngae heu mrnya-awr nae janrnya mae laer Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf mae laer jan ma arlawq. Nar teumirnae nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq la smr jeq tiqjeq ir ka ghae ma arlawq. Smr jeq tiqjeq, nuinoeq dzoer-awr nuima bif ngae aqjox gardanr tsoeq-eu la laer arlawq. Nuinoeq dzoer-awr nuima bif ngae aqjox gardanr tsoeq la smr jeq jeq nar, caecawq maqbi myaqlarni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, naqba smr nar caecawq maqbi myaqlarni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, aqgar pardmq aer ma, saqlaq lor nae boftaq gar maqaer guihaw ngae aer ma. Cawq, ghoer cawq, arlawr, ghoer cawq nar, cawq yawghoer nar, aryar jawr khawf ni maqlof-a jeq arlawr. Armyav jawr khawf muiq-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Aerkhawf ni, cae cawq tiq ghaq taef-aer jawr nar khawf ardzaeq dzeur-eu mae laer boftaq arlawr. Nar teumirnae, aqduimaf ya sharnoeq lar paq-aer ghae jeq pyeuf mae arlawr. Aqdui cawq yawghoer arlawr, cawq yawmuiq arlawr, armyavni jawr haw nmr khawf ni yawqha-anr muiq-eu taef nga. Aerkhawf ni nawr ngar cae-eu cae cawq arlawr, tiq ghaq taef-aer jawr khawf ardzaeq dzeur-a laer heulof-aer boftaq arlawr. Gar yagui mawr ngaejawr or laer ghawqmya pov aqduimaf arlawr, cae cawq ghoer cawq arlawr, cae cawq khawf jawr, ghoer cawq khawf jawr mae arlawr. Nar teumirnae, aqdui har ghaenya lof-aer ghoer cawq yabi jawr nga laer, cae cawq maqyabi jawr nga arlawr. Teumirnae, naqba smr lafkhoer arlawr, nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer aerngae smr jeq tiqjeq nar arlawr, cae cawq maqbi myaq larni mr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawr. Nawr garkawv dovlar paq-aer ghae khawf dzoerler ma tsaqler ma laer nawr ga tsaqler ngae arlawr, nawr cae cawq maqpar jawr-aq arlawr, ghoer cawq jawrlar-eu mae arlawr. Nar teumirnae, aqdui Miqyaer dawq-anr haw-ir kar-euq arlawr. Tiqgawr iqtu deuvma shif deuvzaq 15 lafkhoer arlawr, heu nar maqbof jir taq arlawr, aqgar lafov pawpav taef-aer boftaq-euq aqjox aertaq nga nar, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr bitsaq bidzoerler-eu gharduq kur-euq mae laer aertaq arlawr. Miqyaer aqdui-anr aqyawf zaq bipyeuf lar, aqyawf zaq pyeufni arlawr, Miqyaer-euq zaq pyeufni kurnaeq laf-euq heu-aq arlawr, aqdui bitsaq bidzoerlerni arlawr, kurnaeq laf-euq mae arlawr. Miqyaer aqdui-anr kur ngae nae bitsaq bidzoerler-eu Miqyaer, naqba tif aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr, aqdui-euq dawqpae gardzer jawr-eu deuq-anr naeq-aer, Kalizaq mur naeq-aer aerma, yawqha-euq cawq yawqha gar mr cawq, yawqha-euq cawq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu deuq naeq-aer tsaqler dzoerni, Miqyaer aqdui-anr kurnaeq laf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Nar teumirnae arlawr, aqdui Miqyaer zaq pyeuf-eu deuq arlawr, tsaqler dzoerlerni uqshoe ba laftav aer lof-aer, nawq-eu navni kharjav-eu jeq har ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf-aer tsaqler dzoerlerni daef-awq laer aernaeq laf-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq arpyar nar aqdui bitsaq bidzoerler-awr bighoer bigaq-awr Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni bidaef-eu gharduq aqdui-anr kur-euq mirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur nae kur-euq gar geurni aqdui daef paq-aer ghae-eu mae arlawr. Teumirnae, nuinoeq dzoer-awr nuima bif aqjox gardanr tsoeq-eu la laer aernar, cae-eu cae cawq maqbi myaq larni arlawr, janr-eu tiqjeq pyeuf nga arlawr. Nar teumirnae ghawqmya pov aqduimaf aerma yagaq mya lawr arlawr. Khoerghaq heughaq naeq-aer lof-aer lof-aer laer maqngeur taf nar, armaf armur khawfni khoermur khoermur, maqngeur taf nar khoermur khoermur laer maqtsaq maqdzoerler nya, maqngeur taf nar maqgawfler nya, maqtafler nya, ghawqmya jeq aqduimaf yagaq mya lawr. Aerkhawfni, janma arlawr maeqhu paw aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya dzaeqlar aqyawf zaq pyeuf-awr aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq baqda mirnae arlawr, armaf armur maqbirni khawfni tsaqler dzoerler nya-awr, khoermaf heumaf heumur mur maqdzoerni Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq maf tiq mur taef-aer pyeuf-awr nae mr ngaejawr Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae laer arlawr. Naqba tif arlawr, aqdui Miqyaer zaq pyeuf-eu mirnae Miqyaer aqdui-anr kurnaeq laf-eu heu-aq bitsaq bidzoer laer kurnaeq laf-euq mae arlawr. Naqba tif Miqyaer nae aqmaeq ter ya tsaqler nga arlawr. Miqyaer nae tsaqler nar, dawqpae gardzer jawr-eu deuq naeq-aer khawf tsaqler nyani arlawr, aqdui ya laejae nga arlawr. Nar teumirnae, naqba smr lafkhoer arlawr cae cawq maqbi myaq larni, uqshoe ba aertaq-eu lof-aer, gar saqlaq lor nae boftaq gar gui-euq lof-aer, ghoer cawq-aq, aryar ghaq jawr khawf maqlof-a arlawr. Aerkhawf cae cawq tiq ghaq taef-aer jawr khawf ardzaeq dzeur-eu mae laer aertaq gar aqdui sharnoeq paq-aer ghae mae arlawr. Nawr ngar sharnoeq paq-aer ghae mae, ngar cae cawq armyavni jawr-a maqsiq lawrlawr, aqdui-a nae cae cawq ghawqmyani jawr-eu lawr maqsiq, maqtav ghoer cawq ghawqmya jawr maqsiq arlawr. Ghawqmya pov haeq laer ghaenya lawr ngaq lof-aer dur nar-aer ma. Aqdui naeq-aer nuinoeq maqtaflar, nuinoeq maqgmlar, maqngeur taf nar aer-eu lof-aer ma, heulof nar heughaq naeq-aer maqcawq nya nga, ngar heughaq-anr yadeuv dzae nga, maqngeur taf nar heughaq-anr maqpar ya cawq nga laer ghawqmya pov tiq ghaq sair tiq ghaq, heughaq naeq-aer khawf heulof-aer, heughaq naeq-aer khawf heulof-aer, heughaq naeq-aer khawf heulof-aer, ghawqmya pov aqdui ha ngaq naeq-aer maqtaflar nya laer, heughaq-anr yadeuv tsaev nya, heughaq-anr yadeuv tsaev mya, heughaq maqpar ya cawq mya laer noeq ngae, ghawqmya pov aqdui ha aqyawf deuv tsaev laer noeq ngae arlawr, aqdui paw nar yawqhar yawqha yarkmr mr lof dur nya arlawr. Aqyawf deuv tsaev gar dur, aqyawf-anr byaerdzae gar dur khoer-aq, aqdui ha yawqhar yawqha yarkmr mr taq-anr nae jawr nya gar dur nya, tiqpov-a nav-aer ma, ghawqmya pov-aer ma, tiqpov nav taef-aer maqngeur. Khoerghaq byaerdzae ma-aer noeq-a, yawqhar yawqha, khoerghaq byaerdzae nga-awq yarkmr mr, heughaq byaerdzae nga-awq yarkmr, arsaq saq nar nga yarkmr mr ghoe taq-awr nae, yawqha lafkhoer paw jawr nae, khoerghaq heulof mirnae, heughaq heulof mirnae laer aqcawq taef daeq daeq laer aer ma. Teumirnae aqdui par kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqdui tserjeq yarjeq maqtafler nya jeq jav mya. Tserjeq yarjeq maqdzoerler nya jeq jav mya arlawq. Miqyaer-euq zaqma laer aerkhawf ni aer ma, Kalizaq ma aerkhawf ni aer ma, Miqyaer ghoer-eu gaq lafkhoer aerkhawf ni, ghawqmya jeq maqtsaq ler nya-eu, maqtaf ler nya-eu, maqdzoer ler nya jeq jav lawrkhawf, aqdui nuinoeq dzoerler nya-eu jeq, tafler nya jeq tiqjeq mawr ngae, nuima bif-awr nae mr kar-eu arlawq. Nar aqdui nuinoeq dzoer-eu jeq yamawr nuima bif-awr mr ngae, aqjox gardanr tsoeq-eu lar nar smr jeq tiq nar cawq, cae cawq maqmyaq ni arlawq, ghoer cawq bimyaq-ar ni mr-eu jeq pyeuf nga laer aqdui dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Irkaq ghae ma de, oeq jeq tiqjeq lafkhoer arlawq, oeq jeq tiqjeq lafkhoer arlawq, nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, oeq jeq tiqjeq arlawq, yawpoeq jeq maqbi byov-ir ni jeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Yawpoeq jeq arlawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arlawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq cawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq zawqjir, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu zaq-euq soeba ardanq baelar naeq aer ma lawr. Aqdui nuima bif paq-aer ghae-eu aqsur aqsur aqla, aqgeu ngae yamq mr la laer aer ngaejawr, ardanq baelar-eu gar, yawqha-euq miqzaq yawzaq, yawqha-euq zaq, yawqha-euq gar mrcawq, yawqha-euq ghoercawq laer aer ngae, heu yawqjeq navluf, yawqghaq navluf yawpoeq mae arlawq. Nar teumirnae, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq cawq mirnae yawpoeq mae arlawq. Teumirnae, aqdui tsaqler dzoerler ngae arlawq, tsaqler dzoerler-awr nuima bif ngae aqjox gardanr tsoeq-eu la nar, yawpoeq jeq maqbi byov-ir ni jeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui Miqyaer dawq-anr hawlar kar-eu arlawq, Miqyaer dawq aqduimaf-anr aqgeu jeq laer aernaeq laf-eu nga laer arlawq. Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer aernaeq laf-euq mae arlawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni laejae-awr, shawrlar ni khawf laejae-awq. Aqjeq mirnae aernar, maqshawr nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Sanqpaq Miqyaer-anr maqmawr nya. Miqyaer dawq aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer nae aqduimaf-anr bae ngae nae baepoeq naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae, aqjox ghae-eu tsawrhaq khawf poeq-eu mae arlawq. Nar teumirnae, aqcawq-aq, Miqyaer maqsiq nya deuq tsawrhaqzaq-anr haw ngae, maqhaw poeq khoer-aq, aqyawfmaf tsawrhaqzaq baepoeq taq laer, Miqyaer nae baepoeq taq laer maqsiq nya mirnae, ha, aer ma, maqmr nya, maqjanr nya, aqyawfmaf lof maqnya nar, ardirha-anr haw teq lar-eu khoer-aq arlawq, aqyawfmaf tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae ngae nae baepoeq taq laer maqsiq nya mirnae haw teq lar-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aerkhawf, iqnan aqduimaf siqnya dzeur taq-euq ma, Miqyaer zaqdeuq siqnya mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae, aqyawf aqghaer arnaq aqyawf shaevdzeuf-anr dur nae bae taq-euq mirnae, tsawrhaqzaq heu-aq Miqyaer nae bae ngae nae baepoeq taq-euq mae laer. Teumirnae arlawq, aqduimaf tsaqler dzoerler ngae arlawq, maqcae ngae arlawq, armaf maqbir ngae arlawq, maqngeur taf nar, ghoer nya gaq nya ngae, yawpoeq jeq jeqhmq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae, Miqyaer aqduimaf-anr baepoeq naeqlaf-eu lof-aer durni arlawq, aqdui tsaqler dzoerler ngae, yawpoeq jeq jav mae. Teumirnae gar taq lof-aer, Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 14 lafkhoer taq lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer arlawq, tsaqler dzoerler ni laejae-awr arlawq, shawrlar ni khawf laejae-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar arlawq, maqshawr nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Sanqpaq Miqyaer-anr maqmawr nya arlawq. Aqdui tsaqler dzoerler ni mr-eu heujeq, aqdui-euq daefzir lavshawr-eu jeq, lavtsaq-eu jeq, lavmuiq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae, aqdui har ghaenya-eu lof-aer, nawq-anr navni, ngaq-euq navni, ngar mrnya-eu jeq arlawq, nawq-anr navni, ngaq navni jav-eu jeq-aq, har ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf-aer tsaqler dzoerler ni mr kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Miqyaer dawq aqduimaf heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae, shawrlar ni khawf laejae-awq arlawq. Aqdui-euq daefzir muiqlar ni, tsaqler dzoerler ngae laqkhaq caer-eu jeq za-eu mae. Tsaqler dzoerler ngae nuikhanr shir-eu jeq za-eu mae. Tsaqler dzoerler ngae muiqlar-eu jeq za-eu mae arlawq. Nar teumirnae, uqsoerbaq nae aqduimaf nae tiq nyiq smr laer aerlaf-eu lof-aer durni arlawq, tsaqler dzoerler ni laejae-eu tsawrhaq arlawq, hawr-eu tsaqler shawrlar ni laejae-eu tsawrhaq arlawq, tsaqler dzoerler ni laejae-eu tsawrhaq nar, shawrlar ni khawf laejae luf-eu ghae nga arlawq. Teumirnae, yawshawr-eu tsawrhaq nar, Sanqpaq Miqyaer-anr yamawr-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Maqshawr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer maqya mawr-a. Nar teumirnae, aqdui-euq daefzir tsaqler dzoerler ni mr-eu heu-aq, aqdui-euq daefzir muiqlar shawrlar ni mr-eu jeq pyeuf haw, aqdui Sanqpaq Miqyaer-anr yamawr mae arlawq. Aqdui armar tsaqler ni dzoerler ni mr-eu tsawrhaq, kar nmr lafov paw pargui ka ngae, Miqyaer dawq lafkhoer aqduimaf aernaeq laf-euq mae arlawq. Nar teumirnae, naqba 5 arlawq, nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer aerngae, naqba 5 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Mr-euq mirnae yawqha nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui tsaqler dzoerler ma laer noeqtsaev-awr, nuitsaev biq-awr nae tsaqler dzoerler ni mr-euq ghaq. Arlawq, teumirnae aqsuiq baq aerlof-aer, tsaqler dzoerler ma, maqpar cae ma, ghoer ma, gaq ma, gawfler ma laer aer ngae, aqsurghaq ardanq bae nmr. Ghawqmya ghaq yawqha nae danq maqbae mawf, khoerghaq bi gawf lar mawf-a. Ngar khawf ni khoerghaq bi gawf lar mawf, khoerghaq khawf heughaq bi gawf lar mawf. Teumirnae aqsurghaq nae danq bae nmr-a nar, aqdui ha nae danq bae kar-euq arlawq. Iqnan aqdui siqnya-euq deuq, aqdui yagaq-eu deuq arlawq, ghawqmya pov khoerghaq bi gawf lar-awq, heughaq ngaq nae bi gawf le-awq laer aqduimaf heulof dawqdawq jawr mya arlawq. Ngar keuv heulof ghae tsawrhaq mya arlawq. Nar teumirnae aqdui heulof maqya ghae ni arlawq, aqkar nar aqdui noeqpov noeqpar-awr nae tsaqler dzoerler-eu jeq tiqjeq taef mawr-eu ngae khawf, arlawq, aqdui nuima bif ngaejawr, haeq heudeuq yaza mae laer, oeq jeq ngaq jeq heu-eu soe aer dzeur laf heumya jeq zanya mae, yaza mae laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Ghawqmya jeq tsaqler dzoerler-eu mirnae nuima bif-awr nae mr laer aernaeq laf-eu maqngeur ya. Aerkhawf nawq naeq-aer ngaq naeq-aer tsaqlar dzoerlar-eu tiqjeq yamawr ngae, nuima bif-awr nae mr peuq-awq. Mr ngaejawr arlawq, arsaq saq-aer hmq-a nar, mr-euq mirnae yawqha nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui khoerngae nan heulof noeqtsaev-awr nae tsaqler dzoerler-euq mirnae Miqyaer guiqlanq yamawr-eu mae. Aqdui khoerngae nan heulof-aer tsaqlar-eu mirnae noeqtsaev-awr nae tsaqler dzoerler-euq mirnae guiqlanq za-eu mae. Aqdui khoerngae nan heulof-aer tsaqler dzoerler ni noeq-awr tsaqler dzoerler ni mawr nuima bif-euq mirnae arlawq, nuikhanr yashir-eu mae laer aernaeq laf-euq mae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 9 lafkhoer arlawq, tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Aqmeq arlawq. Arsaq saq-aer heudeuq lafkhoer arlawq, aqsuiq baq aqduimaf nae 1, 2, 3, 4, 5 laer oe-eu lafkhoer aerma, nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu mirnae aqjox gardanr tsoeq-eu la aernar, haeq heudeuq gardanr tsoeq-eu mae laer aernaeq laf-euq mae arlawq. Yawmuiq jeq povlar parlar ni muiqlar ni lavpar-eu dawqpae dawqpur khawf pyeuf-awr nae, cae-eu cawq maqbi myaqlar ni janr-eu jeq khawf pyeuf arlawq. Yawpoeq jeq maqbi byov-ir ni jeqhmq jeq khawf pyeuf arlawq. Nar arsaq-aer gar-anr arlawq, mr-euq mirnae yawqha khawf nuikhanr yashir-eu mae. Mr-euq mirnae yawqha nuikhanr shir-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer khawf nuikhanr shir-awr nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer khawf dovlar-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae heulof-aer nga nar, tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, tsaqler dzoerler ni yamr-a. Tsaqler dzoerler ni yamr-aer-aq, nawr khar ghaenya lof-aer nawq-anr navni jav-eu deuq yawqjeq navluf lafkhoer tsaqler dzoerler ni mr-awq laer aqsuiq baq Miqyaer dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu durni, khoerghaq bimr ma, heughaq bimr ma laer, khoerghaq-anr nae bibae-awq laer maqngeur. Ngaq-anr nae ngar mrnya-eu tiv-anr nae, ngaq-anr nae danqbae-awr nae, tsaqler dzoerler ni ngar mr ma laer danqbae-awr nae mr ngaejawr, nawr-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer Miqyaer dawq aqdui ha-anr aernaeq laf-euq mae arlawq. Nar teumirnae, hawr-eu pargui ka ghae nar aqjox par daq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq-aq Miqyaer-euq zaq laer kur nga aqcawq. Arlawq, Miqyaer khawfni aqyawf zaq laer aqduimaf-anr kur naeqlaf nga. Hawr-eu aqcawq khawfni yamawr ngae, tsaqler dzoerler gar yamawr ngae, gawfler gar yamawr ngae, arlawq, aqcawq khawfni or heudeuq-aq Miqyaer zaq nga laer aqcawq-anr mawrler ngae, aqcawq khawf aqduimaf-anr heulof kur-eu nga. Arlawq, nar teumirnae aqdui tsaqler dzoerler ni mr-eu heu-aq yawf ngae maqnga, yawpoeq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, aqsuiq baq aer lof-aer yawpoeq jeq maqbi byov-ir jeqhmq jeq khawf pyeuf mae. Arlawq, nar teu baqda mirnae aqdui navni jav-eu jeq aqdui nae danqbae-awr nae, aqdui tsaqler dzoerler ni mrkar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, iqnan heugar-anr ya dzawgeuf laf-eu lof-aer aerma, heumya jeq aqdui ha ya dzawgeuf-eu mya. Arlawq, teumirnae nuinoeq dzoer-eu tiqjeq taef-aer mawr ngae, aqdui nuima bif-awr nae mr-awq laer aer-eu gar nae heumya jeq dzawgeuf laf gar nae hawkar-ir ma. Arlawq, dzawgeuf-eu jeq arlawq, tortmq-a ler ma de. Arlawq, aqsuiq baq aqdui ha nae dzawjir laf-euq gar-anr, guijir laf-euq gar-anr arlawq, 1 lafkhoer aqmyan nuima bif-eu tsaq-eu la laer narhaq-eu mae. Arlawq, aqmyan nuima bif-eu tsaq-eu la laer aernar, nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae, nuima bif-eu aqgeu ngae bif-eu tsaq-eu la aernar, aqsurghaq-anr bif-eu tsaq-eu la aernar, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawr ngae bif-awq laer naqba 1 arlawq. 2 arlawq, nuima bif paq-aer ghae-eu garkawv dovlar ngae bif-awq arlawq. Naqba 3 arlawq, nuima bif-awr mrmanr tsanr paq-aer ghae-eu ghae ngae bif-awq laer, heulof-aer smr jeq yurghaq yurgeuf-eu ma. Arlawq, aqsur aer lof-aer aqkaq lor heu lafkhoer nuima bif-awr nae yamr nga, yaghawrdeuv nga, yabif yadamq nga, bif damq taef-aer maqngeur-eu mawrdo khawf nuinoeq nuidur khawf yabif nga laer mirnae, haeq heulof bif-eu baqda mirnae aerma, nuinoeq gm-awr nuinoeq gm-eu jeq mawr nae nuima bif-eu mirnae, aqkaq lor heu pyeuflar nya mae laer ngaq heulof jan mae-a arlawq. Dzeurlar ngae nae ghawqmya pov mr-eu laer laejae-euq khawfni, maqpyeuf ler nya khawf haeqpov pyeufler-eu heu-aq, nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu mirnae mae laer jan ma arlawq. Nar teumirnae aqdui nuinoeq dzoer-awr nuinoeq dzoer-eu jeq mawr nuima bif ngae, aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer naqba nyiq arlawq. Oqsiq baq aqduimaf nae geuflaf gar nae hawhaw-ir ka kar-eu arlawq. Nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la tif arlawq. Lavpar mawf-eu jeq-anr lavpar-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae arlawq. Naqba tif arlawq. Naqba nyiq arlawq, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq maqbi dovlarni khmq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Tsaqler dzoerler ma laer nuima bif-eu heu-aq arlawq, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq maqbi dovlarni khmq-eu jeq pyeuf mae. Naqba smr arlawq, caecawq maqbi myaqlarni mr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Oqsiq baq aer dzeur-eu lof-aer, ghoer cawq aryar ghaq jawr khawf maqlof-a arlawq. Aerkhawf caecawq-aq tiqghaq taef-aer jawr khawf ardzaeq dzeur-eu mae laer saqlaq lor nae boftaq-euq gar-anr yagui ngaejawr, aqdui-aq sharnoeq lar paq-aer ghae jeq pyeuf mae arlawq. Nar, naqba oeq arlawq, nuinoeq dzoer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer naqba oeq lafkhoer nga, yawpoeq jeq maqbi byov-ir ni jeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Oqsiq baq aer lof-aer, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-aer baenaeq laf-eu heu-aq baepoeq naeqlaf-eu, nawq-eu cawq ngaq-eu cawq, nawq-eu miqzaq, nawq-eu khaqdzerzaq, nawq-eu zaq heu yawqjeq nav yawpoeq mae. Aerkhawf aqgeu ngae maqkaq, aqdui maqtsaq maqdzoerler ni maqtafler ni cae ngae nar arlawq, maqpoeq lof-aer dur nga lawq. Aerkhawf aqgeu ngae maqkaq, nawr tafler ma, gawfler ma, gmler ma laer, dzoerler ma laer aqdui mr ngae, nuima bif ngae nar, yawpoeq-eu jeq jeqhmq-eu jeq pyeuf mae laer ghaq bif-eu jeq pyeuf mae arlawq. Hawr-eu ngamq tiq mq arsaq saq-ir gar arlawq, mr-euq mirnae yawqha nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Mr-euq mirnae tafler ma, gawfler ma, gmler ma, dzoerler ma laer nuima bif-awr nae mr-euq mirnae aqdui haeq heu oeq jeq ngaq jeq-anr yamawr-eu mae. Arsaq saq-ir nga, yawqha heulof noeqtsaev khoer nuikhanr yashir-eu jeq pyeuf mae. Yawqha nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae arlawq. Hawr-eu aqdui nuikhanr shir-eu taef maqngeur, Miqyaer khawf nuikhanr shir-eu jeq pyeuf nga arlawq. Oqsiq baq arsaq-ir gar aertaq lof-aer, maqtaeq sanqbof aertaq lof-aer, tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kur-eu mae arlawq. Hawr-eu Miqyaer khawf zaq laer kur-eu mae laer aertaq gar-anr, aqdui Miqyaer dawq heugar yamawr ngaejawr arlawq. Heqbyaer sanqbof lafkhoer aertaq, aqdui-anr kur-euq heu-aq aqdui bitsaq bidzoer laer kur-euq laer aer mirnae, aqdui tsaqler dzoerler ngae Miqyaer guiqlanq bif-awr arlawq, aqdui tsaqler dzoerler ngae laqkhaq caer, Miqyaer nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-awr aqdui khawf guiqlanq za-eu jeq pyeuf nga arlawq. Hawr-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf nga arlawq. Miqyaer aqdui tsaqler dzoerler gar guiqlanq bif-awr nae, aqdui tsaqler dzoerler mir-aer Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, teumirnae aqdui maqtsaq maqdzoerler nya-eu tser jeq yar jeq armyar jeq jav-eu law maqsiq arlawq. Maqtafler nya-eu, maqgawfler nya-eu, maqgmler nya, nuinoeq maqdur, nuima maqdur-eu, mrjeq mrkawv maqdur-eu, ngaeqjeq ngaeqkawv maqdur-eu, aerkhawfni arlawq, haeq gar-anr dzeurlar ngae aqkaq lor-eu janr heu lafkhoer, ngaq mirkhanq jawr-eu aqkaq zaq arlawq, ghawqmya pov dawq ngaeqngaeq-eu khawf maqdur ler khawf jav mae, mrjeq mrkawv maqdur ler khawf jav mae. Aerkhawf aqduimaf gmler nya-eu lafkhoer aqkaq laer hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq doeni gharduq laer heu nuinoeq dzoer-eu mirnae, nuinoeq dzoer-eu lafkhoer nae nuima bif-awr nae mr-euq mirnae pyeufler nya-eu mae laer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae heupov aqdui heulof gmler nya heulof gawfler nya-euq mirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae arlawq. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr aqdui yamr-eu deuq khawfni nuikhanr shir mya arlawq. Ngar keuvni haeq gar-anr aqkaq lor-eu ngaq mirkhanq siq mirkaq jawr-eu aqkaq ya uiqler-eu gar heulof ya bif ma, heulof ya damq ma, heulof ya cawba ma, heulof ya janr ma, heulof ya mr ma, nuikhanr shir mya arlawq. Nar teumirnae aqdui nuikhanr shir-eu taef maqngeur-eu Sanqpaq Miqyaer khawf heulof-aer mr-eu shar-euq gar tafler gawfler gmler gar pyeuflar-euq gar-anr Miqyaer nuikhanr shir mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf mya arlawq. Iqnymr cif arlawq. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq heumya deuv heumya tsanr yur-awr nae ghaq yabif-eu guiqlanq huiqma arlawq. Ghawqmya jeq ngaeq-eu janr-eu mr-eu ghawqmya jeq heujeq taef arlawq. Ya lavpar paq-aer ghae jeq jav mae arlawq. Nar teumirnae ya lavpar paq jeq ghae jav nar khawfni jav-eu lof-aer durni aerlef nya taef arlawq. Heulof heugar lavmuiq heugar lavpar nmr ghaq nga laer khawf aerlef nya mae de arlawq. Guiqlanq huiqmya arlawq. Nymrcif-eu gar-anr narhaq-awr nae aer ma ghaq yurgeuf-eu lafkhoer ngaq-anr khawfni yawqhar yawqha khawf ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Maeqhu paw aqjox-aer ya janr aqjox ya mr nga laer ya tsaq ya dzoerler nyani, tafler gawfler nyani gmler nyani arlawq. Aqdui nae danqbae-awr nae aqdui nyani jav-eu jeq aqdui nae danqbae-awr nae tiqkawv lof-aer lekar-eu laer heulof-aer ghaq bif-awr nae kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif arlawr, ngaq-euq gharduq nar gar Miqyaer dawq heugar-anr shaq-awr nae heugar heumyav deuv dzawgeuf-awr nae shaq-awr nae heugar arsaq saq-ir ma arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf Miqyaer bosav de arlawr. Hawsher maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-euq, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ya-eu ma. Teughaq baqnar dawrtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawrnav aqma byov-ir nga, gawqzif geuf kar-eu. Or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiq ghaq nuinui taef geuf nar, aqmuiq huiqlarni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflarni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymrkhar boepyav-ir shawr nga. Nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerle-eu jeq byov-ir nga. Teughaq baqnar dawrtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawrnav aqma byov-ir nga, gawqzif geuf kar-eu. Or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiq ghaq nuinui taef geuf nar, aqmuiq huiqlarni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflarni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiq ghaq nuinui taef geuf nar, aqmuiq huiqlarni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflarni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu.